Kitabu cha Isaya, muryango wa 45. Koreshi andamutii Bwana, mstari wa kwanza. Vivi ndo Bwana amwambazho Koreshi, ariye ni mumwagirwa mafuha wa kwakwe, ariyedzamugwira mukono wa kurya kumwangiza nguvu, ili kwamba agashinde mataifa mbereze, na andaregeza nguvu za athawale na viyera zhao, ili kwamba avugule miryango mbereze na miviri ikale lwazu. Ndakuthangulia na ndaitangaza mirima, ndaibanda-banda miviri ya kutengeza na ng'andu, na kuvitosa-tosa vigora zha chuma. Ndakup'a hazina zirizofitswa kizani, mali zirizofitswa hat'u ha siri, ili umanye kukala mimi ni Bwana, Mulungu wa Iziraeli, nikwihaye na dzinaro. Kwa ut'u wa Iziraeli, at'u a lukolo lwa Jakobu muhumiki wangu niriyemutsagula, nidzakwiha na dzinaro, nidzakup'a dzina ra ishima, idza k'unimanyire. Ndimi Bwana na k'akuna mungine, k'akuna Mulungu mungine isiokala mimi. Ndakwangiza nguvu idza k'unimanya, ili kwamba kulaiza mwambolero wa dzuwa hatha mutsero wa dzuwa at'u mamanye kukala k'akuna mungine isiokala mimi. Mimi ndimi Bwana na k'akuna mungine. Mimi naumba mulangaza na kiza, mimi nikureha mafanikio na mafa. Mimi ndimi Bwana nigahendaye gaga gosini. Ko dzulu mulungu na kumwagwe hachi, here maingu garehazho mvula kahi za ntsi. Ntsi naigunuke, wokoli na hachi na vimere hamwenga. Mimi Bwana nidzaviumba. Shauri yeye ashindanaye na muumbiwe, ye ariye ni nyungu mwenga thu kahi za nyungu za ntsi. Vidze ulongo nikumwamba ye muumbiwe, vidze unatengezani? Hedu kumwamba, kaziyo si mbidzo bule? Shauri yeye amwambiraye babaye hedu mameye, mbona wanizhala vino? Bwana Mweri wa Iziraeli na muumbiwe anaamba vivi, vidze undaniuza maswali dzulu za anangu hedu kunip'a malagizo dzulu za kazi ya mikono yangu? Mimi naumba dhunia, na nikimuumba mudamu dzuluze. Mikono yangu mimi ndiyo iriyotandaza ko mulunguni, na nikilagiza zhumba zhosi zha mulunguni vikaleko. Mimi ndamurangaraza Koreshi kahi za hachi yangu, na ndazifanikisha ngiraze zosi. Andaujenga lusha mudzi wangu na kuarichira at'u angu mariohalwa mateka, bila kumuriha fedha hedu kumup'a zawadi. Vizho ndo aambazho iye Bwana wa majeshi. Mstari wa 14. Bwana h'akeye nde aokolaye. Bwana anaamba vivi, uthajiri wa Misiri na vit'u zha kula Kushi vindakala zhako, na o Aseba, at'u mario ni are, mandakudzirira nao mandakala ako. Mandakuthuwa kuno madzafungwa minyororo, mandakuzamira na kwamba, ujeri wenye Mulungu a hamwenga nawe, na k'akuna Mulungu mungine. Ujeri wenye we Mulungu udzifitsaye. H'e Mulungu na mwokoli wa Iziraeli. Osi matengezao vizuka mandaaibishwa na kwangalazwa, osi mandav̱udhywa. Ela Aiziraeli mandaokolwa ni Bwana kare na kare, k'amandaaibishwa hedu kuv̱udhywa kare na kare. Mana Bwana anaamba kukala, iye nde ariyeumba mulungu na ntsi, iye nde Mulungu, na nde ariyehenda ntsi ikale imara, k'aiumbire ikale kihuhu, ela waiumba iishi at'u. Iye anaamba, mimi ndimi Bwana na k'akuna mungine. Sivinenere kisiri bule kahi za ntsi ya kiza, sichambirire kizhazi cha Jakobu, nimalani bila faidha. Mimi Bwana nanena ujeri, nanena maut'u ga hachi. Mstari wa 20. Milungu k'aidima kuokola Babeli. Dzikundzumanyaneni na mudze hamwenga, mudze hamwenga, h'enwi at'u a mataifa muriothia. Ni ajinga ao at'u matsizikao vizuka zhao zha kutsonga na kuvoya milungu isiyookola. Tangazani na murehe maneno genu ga kudzihehera. Uzanani mashauri hamwenga. Ni h'ani ariyetabiri maut'u gano hangu kapindi? Ni h'ani ariyetangaza hangu kare? Samba ni mimi Bwana? K'akuna Mulungu mungine isiokala mimi. Mulungu mwenye hachi na mwokoli, k'akuna mungine isiokala mimi. Nilolani mimi mwokolwe, h'enwi at'u osi dhunia ndzima. Mana mimi ndi Mulungu na k'akuna mungine. Naapa kwa dzina rangu mwenye, neno riri rambola kanwani mwangu kahi za hachi, na k'arindagwa ntsi bule. Kila mut'u andapiga mavindi mbere zangu, kila mut'u andaapa. At'u mandanamba, hachi na nguvu vi kahi za Bwana h'akeye. Osi mariomutsukirirwa mandamudzirira, nao mandaaibishwa. Ela kahi za Bwana, kizhazi chosi cha Iziraeli kindapata hachi na nguma.